Ciri khas Indonesia, pohon pisang. Ada hantunya. Ini pisang, pohon kasturi. Nah, ini anjay ini, ini anjay ini. Sangat fan service. Wow. Kenapa diciptakan terlalu seksi Anda? Bening. Sekali. Wah. Apa ini maksudnya? Developer Digital Happiness, Anda apa maksudnya? Nah, pertama kita mandi. Oh, langsung pikiran bagiannya liar. Oh, balik, skip. Langsung mandi ke WC, Ji. Saya mendengar suara desahan. Kos. Kos, iya ini kos. Wah. Ada kambing. Kos, sayang sekali ya, developer, seharusnya Anda memperlihatkan Linda mandi. Mungkin Anda bisa menambahkan DLC. Nanti, mungkin kalau ada DLC nanti kami beli lagi. Wah. Nah, sudah rapi lo. Dia suka. Nah, tapi kelihatan, coba putar ke depan. Wah, dari samping. Mamacita, eh. Yes. Jaga basah-basah. Ada UFO. Ah, belum sampai. Sudah. Nih handak melihat sesuatu lah. Ibu kosnya anu di film. Anjay. Jangan lupa bayar, eh, apa? Bayar apa, Ji? Kos. Nah, sebelum kita keluar, lebih baik kita ke atas. Terus nih. Itu ibu kosnya mirip kaya di film anu, yang Cina tuh kan. Tapak Kung Fu pribadi. Hustle. Ke atas, Ji. Wah, ini TV masa lalu. Kita mencari anu lo, apa? Explore dulu. Easter egg. Easter egg, Easter egg. Kemudian keluar. Wow, eh cakep, kira cakep. Ya, masa kita masuk ke kos urang, kamar kos urang. Kan sopan. Nah, kawannya tuh lagi, mana kucing. Memel. Memel. Satu huruf aja beganti jadi lanji dah. Kata-kata Puji tadi. Ajen kurang. This, that's too cute, owo. Awo. Apa itu? Atas, Ji. Girang-girang tadi. Puji kan apa? Melihat. Eh, Ji, aku baru lihat, Ji. Atas sedikit. Wow. Nah. Wow. Pandiri, pandiri. Kamu Eh, foto, foto. Where was the surprise? Kamu bisa lihat saya. Aku suka di sini. Di sini, anu, di sini enak untuk seseorang seperti aku, sesuatu seperti aku. Ya, intinya di kos ini ada penunggunya, yaitu kuntilanak. Thank you. Kam kira setiap ada T itu ada kuntilanak, anjir? Bisa dong. Kamu kira Eh. Anjay. Teh. Sensor manual. Baik guring lagi. Nah, tuh, itu detail yang lucu tuh. Kena, coba kita lihat deh. Belum. Keluar dulu. Kita keluar dulu. Nah, ini kan tadi kan di Ya. Tadi kan dihalangi. Bapak yang mandir lagi. Intinya kan kita tadi dihalangi karena belum bayar. Sudah bayar nih. Eh, don't blame cat. Jangan macam-macam. Dasar kucingnya yang membawa, anjir. Kenapa Anda mendukung kucing yang jahat? Tidak apa-apa. Dia tidak jahat, dia hanya tidak tahu. Oh, dia tahu dan dia mengencinginya. Nah, sudah. Dan kena ikam merasa dikamihi kucing. Eh, dia merasa lah sudah dikamihi kucing. Update lah. Lain. Mau. Update. Panjang. Kada update lah, kada update. Ya, musuh-musuhnya aja lo. Mungkin. Bisa kena nih. Kena lo, kena lo. Nah, map mau Kota Marabahan. Maung District, anjir. Oke, continue. Distrik, klik, mau. Kanan. Nah, betul kita ke kanan dulu, berarti ke kanan. Kambing lo, Ji. Nah, ini ada orang kecelakaan berdua dan bekelahi. Anak SMA. Di dalam gang. Ih, di dalam gang kecelakaan. Aduh, sempit. Nah, itu detail yang sangat lucu sekali menurutku. Anjir. Ya, Indonesia sekali. Indonesia sekali gitu lah. Wajar lah. Untung bukan acil-acil. Kan ada, ada kah? Kan ada acil-acil bekarasan lawan tukang beca. Kita pakai Jangan. Jangan, Ji, nikmat. Ini Maung District tuh ya di sini. Ah, iya. You're already here. Kira bisa pakai. Nanti dulu, Cok. Nah, Poster-posternya ada ambil kanan, ambil kanan. Nah, kita handak merujukkan diri kalo. Ini coba, Bang. Lihat itu. Weh. Yes, level up. Nah, kucingnya dekat dengan statue yang buruk. Kamu cari anu kucing. Eh. Nah, tuh, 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 tuh. Itu apa ada kan? Eh. Sound trick. Dua kali kan, Cil. Kena meninggal. Acil. Ini langsung buram, Ji. Eh. Itu lain acil-acil, itu meninggal, ini ke rumah sakit lah. Lain di sini, lain di sini, lain di sini. Explore dikit lah. Kena ke sini jua. Kena ke sini jua, balik lo ke kiri, kita ambil kiri. Duh, kasihannya. Bu Abu. Tambah aja lagi. Nah, Fauji melihat apa? Di DreadOut 1 ada mekanisme bergerak lo. Kenapa di sini kada lagi? Sudah di Mungkin sudah pakai. Tabu lah. Mungkin sudah pakai folder. Nah, di statue itu kan patung lo, patung aneh. Nah, patung aneh di mana? Nah, di situ. Dah, datangnya. Maung. Kada mungkin lo di atas itu. Kenapa kada maung, macan maung meme lah? Nah, Itu anjing atau kucing? Oh, kucing. Tidak dia. Pandiri ibu-ibunya. Anjay, bule jadi tukang sapu. Street sweeper, anjir. Memang beda. Anu nih yang di Buat anu lo, buat anu rajin rambutnya anu lo. yang di anu Kondo ini cantik. Mau ngamen. Di Kenal, Bang? Di FF 15 nih. Iya. Nah, intinya kucingnya nih handak pecel lele. Nah, selanjutnya itu karena kena aku jua jar. Goblok. Kurang mal itu. Ramal. Not now. Not today. Soon. Oke deh. Taman, Taman Maung tadi macan. Taman Macan, Taman Maung. Oh. Mau. Berarti kira macan, kira maung. Macan maung kah? Nah, lo kan Tadi macan maung. Nah, di tempat yang ikam handak explore tadi. Kita lihat. Anjir. Jump scare. Eh, memang. Aduh. Itu, Bang, Indonesia tidak ada yang peduli saat sedang merujuk. Anu skip sabu ya. Jadi kayak, ah, Iris Mart. Jakanya pas ditabrak tuh menggegas lah. Woi, jalan hati-hati. Iris Mart. Kada kawa masuk. Iris. Aduh, abu-abu deh. Belanja puas harga. Iya, ulang lah. Ibu dia ulang. Sekali. Bapak, Ji, maksudnya, Ji, ke mana, ke muka kita, Ji? Kurang guring mam tadi. Anda nih. Guring. Boleh, boleh buat Jam 12 baru guring. Aku jam 3. Aku nonton Thailand. Assalamualaikum. Siap, siap, siap. Karena kau guring aku Hansip jarang ngarannya, anjay. Siap. Terima kos putra, karya, putri, karyawati, mahasiswi, cabe-cabean. Anjay. Jujuran kah? Mana lu? Ini Untuk ada ayam kampus. Siapa pun landlord, landlady-nya mantap. ojol ya. Sangat, nah, betul. Cari ini bakso, Ji, cari pecel lele, Ji. Ada neng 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 neng. Oh, ini sadulur. Wadaw. Sadulur. Mang. Anjir, mantap anunya. Iya. Dua porsi. Asia. Siap. Berarti Atta Halilintar jualan pecel lele di sini. Asia. Ih, jangan Asia. Emang kita jadi GrabFood ya? Jalan lagi. Sudah dapat kah? Sudah. Benar. Pecel lele sudah diulahkan semua ya. Kukira bawa bungkusan. Iya lo, seharusnya lo. Nah, mungkin untuk lain kali developer bisa menambahkan bungkusan. Ngalih codingnya maksud. Kosan. Kau kan Di mana ya, Pak? juga. Di mana? Di mana? Di mana? Kau pasti merasakannya. Eh, channel aja di sini. Wah. Seharusnya makin Dua ganteng. Berapa? Jadi tiga pas, Pak. lah. Jadi tiga gunung. Pecel lelenya dua. Pecel lele. Wah. Memang Random guys who talking random things about reading. Sangat random sekali. Intinya pengangguran. Barinya tuh ke mbak-mbaknya, mbak-mbak lady in Street people. Kenapa jadi membari pecel lele ke kucing dan ini? Karena kucingnya tuh jarnya kawa inya hakun melepas sepatu tuh nah kalau diberi pecel lele. Nih. Dia lapar. Dah, kita bebulik ke kawan kita tadi. Oke. yang kehilangan. Dan itu aja intinya dari Kenapa harus repot-repot? Apa hubungannya dengan DreadOut? Aman ketoprak rada. Mungkin saking baiknya anu, apa? Memberikan sebuah pesan Bahwa apa? Bahwa kucing pertemanan itu penting. Menyayangi kucing itu Ada penting. Karena mana kucingnya mengenai acil-acil? Kita aja. Kalau menurutku ini hanya menampaikan Indonesianya kita. Iya, acil-acil lo anu tadi, balik, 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 balik. Iya, acil-acil bekelahi lo anu. Nah, oleh ibu-ibu, oh, bapak. Oh, bekasakan. Bekasakan, kadada hakun mengalah. Ayo, Mang. Bodoh. Pakai anak. Padahal jaka yang kendaraan tuh mundur. Ya itu pang Indonesia. Indonesia. Kada ada yang mau mengalah. Hai, cowok siapa sih? Udah, Pak J. Hijrah. Nyaman, ya kan? Ampun, Jra. Nyaman kan? Apa, Ji? Aku umpat beselaan. Ada yang sakit. Hijrah. Kira ada orang kan di rumah sini, Jra. Ada, ada. Eh, kau aja nyambut. Kalau ada, kenapa, ada kah? Tapi dolar kuning. Oh, di Kalau teman Anda seperti itu, pasti Anda seperti itu juga. Tembak. Buh, langsung ada. Kim. Bau rastung. Nah, intinya kita tuh hendak minjam tasnya si Kim. Oh, pantas ai baik. Ada maunya. Ada maunya. Jadi kan jar Fauji pertemanan, arti dari pertemanan. Jadi pertemanan tuh apa? Saling menguntungkan. Nah, ini kalau pakai, sudah pakai Gojek. Gojek. Baik taksi itu lah. Enggak. Yes. Jaka jalan aja pang, sehat. Hah? Ikam mau lah bejalan ke kampus? Ikam. Ya, kau bejalan aja supaya sehat. Pagi tadi itu jam 7.30 aku datang. Itu maling nggak tuh? Lain. Pina mencurigakan. Hei. Ini pucatnya ya. Nah, itu pupur ketabalan. Tagur pang anu, amang tukang sampah. Ih, anjay. Siannya, Mas. Mbak, nah, maaf ya nih. Anunya panjang teh. Rapinya, Mbak. Mister Bang. Melinda, Melinda. Saya tunggu sebentar toh. Tahu dah tiga orang tadi. Bayar SPP koi lo di anu, di mal pelayanan. Iya. Udah, tenang. Oh iya. Oh, kita di Marabahan aja kah? Ini bayar Marabahan kita. Pak. Ini, Bu, dari mana kita tahu itu guru, Ji? Aku mengira awalnya ini anu, murid. Batik. Wah, mantap tuh. Ada Bapak. Bapak Nik, ah, ya. Bener ya. Bapak Nik. Is that me? Tampar, Ji, tampar, Ji. Oh, berarti dia dari School staff. Oh. Anu nih. Belajar, berusaha, berdoa. Gede. Lomba karya tulis. Stop tawuran selamanya. Pemegang. Pemegang Iris Mart. Wah. Toko kelontong ibu. Berarti disuruh tawuran itu nggak jaminan. Nggak jantan. Oh, nggak jantan, tawuran itu nggak keren, bawahnya stop tawuran selamanya. Waduh. Tahukah kamu baca buku lebih baik daripada main game? Waduh. Waduh. Aduh. Nah, enggak tuh. Doni the Boss Kusnadi kelas 3.2, pemenang harapan dua lomba memasak non beras antar kelas. Non beras. Itu siapa tuh? Mawar Melati, juara umum menirukan klakson telolet se-Asia. Apa itu konten TikTok? Cegah mencontek. Apa jadi bawahnya? Sama. Ini kayaknya satu studio anu wajib membuat Meme ya. meme, wajib membuat meme. Satu orang supaya mandang di dinding. Nih, Pak. Ya. Sangat tidak sopan Anda mengamera-ngamera. Bukannya tidak boleh bawa HP ke sekolahan? Nah, kita masuk ke kelas kita tadi pertama. Oh, ada ukti. Hei, Ukti. Mbak. Uktinya mah tatapannya kosong. Kenapa, Mbak? Jangan dibully. Kayaknya kita yang paling cebol, Bang. Akli itu juga banar. Ada juga. Eh, dikit. Coba cari. Ya. Miss Arwana. Miss Arwana tuh ngaran sekolahannya. Misalnya kita ke kelas kita tadi, Ji. Masih kelas kita. Ah, apa tuh? Siswa dilarang keras membawa segala jenis minuman beralkohol, senjata tajam, walau bukan terlarang, dan harap alat elektronik seperti handphone, MP3, dan lain-lain, apa jar? Ya, Pak. Dimatikan selama proses belajar mengajar. Oke, Pak. Dan ke Lain-lain kelas kita, Ji. Lokal ya. Nah, ini lucu nih. Inya lagi menggosipkan kita dan kita lagi di situ. Sentari, Ji, sentari. Hey, I heard that. Sentar pakai F. Hear that. Nah, ah, kenapa bukan orang? Gitu, Puji tadi. Nah, Ibu yang mati-mati. Iya, yang mati. Ini yang sudah kah? Hah? Ini kelanjutan. Ini kelanjutan dari DreadOut. Oh, tadi itu prolognya. Iya, prolognya. Oh, iya, iya, iya. Nah, kita hendak santai kah? Noted ke mana lagi? Iya. Udah deh. Tiba-tiba ada guru. Jadi, tiba-tiba malam seperti dia. Ini poster apa teh yang di pojok kanan tuh? We can see. Oh, pahlawan. Itu ada apa? 212. Coba. Wiro Sableng. Wiro Sableng nih. 212. Nah, lagi belajar. Uh, cantik ya, Linda nih. Jepang-Jepang. Oriental, oriental. Ini tapi bisu ini. Katanya kan kan bisa diki. Beratannya tuli. Tangan tadi. Ya kena. Cangang tuh kena rasanya. Ya. Mulai gelap. Warna mulai berubah. Mulai monokrom. Ini adalah ilusi. Nah, jadinya bingung kenapa timbul ke dimensi gelap ini. Uh, gila, Tik. Apa ini? Ya, sabar. Hai. Ikam melihati apanya gali? Pas ku sampetik melihati lo lekukannya lordosis. Nah, ini Terlalu fantastis dan fana. Nah, ini kawan-kawan kita yang sudah meninggal. Pandai anu dipicik E. Maka beda masing-masing dimensi tapi masih ada. Oh, anu kah? Yang model sudah meninggal di sini. Model hayalan nih. Nah, itu Doni sebelahnya lagi. Apa penasarannya lah? Memori mungkin. Tuh, panderi lagi. Yayan. Iya. Udah sebelah sana lagi. Tuha-tuha jadi pemain gerai. Shelly. Maka mati kayak anak tuha. Iya lah. Kecil. Ira. Nah, ada lagi sebuting. Nah, Miss Siska. Eh, timbal. Berarti nya mati. Nah, Miss Siska, the person responsible for everything. Inya yang bertanggung jawab atas semua itu. Nah, dan ini kawan-kawannya mati. Kenapa getar-getar? Nah, aku bingung jua. Ini coba. Kan bakasan loh. Apa? Kejang-kejang. Kejang-kejang pas anak dipatahkan gulu. Kada kejang inya, inya menyasai kita. Oh. Muha Miss Siskanya kan kelihatan. Sujud inya. Coba pikirkan apabila inya di muka Doni, inya sujud, Bapak. Nyembah. Nah, itu kalau pikiran kau. Oh. Anda. Ganda bisa. Oh, ini flashback pas awal-awal Miss Siska datang. Ya, Ji. Terus? Nyaring lagi apa? Udah paling nyaring nih. Jara, jara. Sekira jumpscare sudah. Di anunya speakernya ada. Sudah itu di speaker. Nah, tibalah kita bangun di Act 1. Restitution. Apa artinya, Ji? Ayo cepat. Cepat, Ji. The camera doesn't work. Doesn't work. Tapi Ini and the flashlight is broken. Kenapa? The flashlight is broken. Ini yang broken otak kita atau gamenya? The flashlight is broken, tekan katanya. Darah langsung pas muka. Oh. Mungkin itu mungkin maksudnya kayak ini. The flashlight is broken, maksudnya kada kawa dimati, kada kawa dinyalai, nyala aja terus. Oh, bisa jadi. Sedang tadi apa maksudnya? Sebagian yang berdarah. Itu sih Karena Miss Siska tuh masih hidup. Oh iya. Nah, coba lihat di kursi itu ada mayat loh. Nah, wadaw, yang tadi kan Tulang, tulang. Sebagai Doni loh. Yang di atas kada ada. Ini Doni. Eh, tapi kan intinya sebagai Doni aja. Dah, kita keluar. Kok bisa langsung pindah? Isekai. Isekai. Ini nyawa isekai. Eh? Alam goib. Isekai? Isekai. Dunia, dunia lain, another world. Another world. Ya, ya, itu mayat-mayat kena teh. Stun terus. Anjay. Wadah. Termasuk anu jua ya, kalau merasa DreadOut yang di dua nih. Termasuk apalah? Gore. Ih, gore. Gore. Ih, tinggi sedikit aja. Wah, waifu. Mau tega. The fuck? I don't even hear that clearly, Ji. Saya tidak paham ke atas ya. Itu ada tangga di sana. Stun terus kan. Kanan tadi ada. Dikit, Cok. Naik kurang. Tadi kan di sebelah sana kali. Oh iya. Nah, di sini ada guru sedang mengajar. Nah, Pakai kapal. Oh, kira pakai kapal. Ayo jalan-jalan nih sepeda. Ayo, ikan apa? Kita suruh duduk nih. Ikan kantai. Anjir. Kita belajar. Les private. Waduh, private bersama Miss. Boleh. Sama lalu suaranya anjir. Dark Vortex. Karena ada lagi, wow, bahasa Indonesianya. Dark Vortex. Wih, uyuh. Uyuh dah. Dark Vortex. Therefore, our earth start vibrating in a way rekaman unstable TV-TV ya, millisecond of little, little, terlalu cepat. Sign of extra morphing of little, little, little. Pandora. Jadi intinya apa? Intinya, Itu foto siapa, Jokowi? Kenapa? Ah, terkajut. Nah, intinya si Dinto nama kita kenapa kok main HP? Nah, Kita gimana keluar? Kebodoh sekali mukanya. Mana linggis, linggis? Ada, ada. Hadang, panderi dulu, Ji. Eh, Pak Hakim. Mana bisa? Panderi. Kenapa kau? Nah, you are one that stay away, please. Don't focus to my dead like it burn. Nah, ini kita dapat, kan ada. Baca dulu. Dapat, astagfirullah, tadi hanyar bawa pander, kam cek pulang. Coba diperhatikan, tadi tuh jangan mencek terus. Nah, tuh, hold F to flashlight stun. Stun. Nah, coba kam coba ke bapaknya. Putih anjir. Ke bapaknya. Parah, masuk. Nya gair. Oh. Nya gair. Astagfirullah, Puji. Intinya, ayo, inya gair. Wow. Langsung kabur. Lagi, Bang. Lagi, Ji, sampainya mati. Kada kawa mati, Bang. Lihat-lihat aja. Eh. Terus kenapa itu, Ji? Nah, kita ke bawah dulu. Kenapa? Payan, manusia jadi payan. Turn right. Ada. Ability-ability-nya weh inilah. Wih. Harus ada meningkat. Iya. Belok kanan. Nah, di situ ada kaya itu lawang. Itu flashback lagi kawan. Di plus like, like. Apa jar? The teacher told me about focusing on my phone. Nah, makanya dibaca, Ji, dibaca. Plus like. Tunggu, mantra expecto pat. Nah, kada bisa. Oh ya. F, F aja, F, F. Berandam. Atau Top. Patronum. Patronum ya. Patronus, Bang. Patronus, Patronum. Subtitle, lupa. Subtitle-nya, awas, ini di-flashbang dulu. Flashbang. Makasih di-flashbang. Ura. Nah, dah maju. Buka. Mantap. Buka. Eh, di mana bukanya, Cok? Dah flashbang, flashbang. Animasinya mantap. Ketuju kam binian dicucuk-cucuk tahu. Animasinya lah. Aku tuh. Udah sampai, Cok. Apa sih? Saya suka dengan animasinya. Oke. Nah, ikam tuh kenapa dari jauh, Ji? Pencet. Astagfirullah. Menghilangkan merah-merahnya gitu. Apanya yang hilang, anjir? Kam kira merahnya tuh buat mengurangi darah ya? Nah, ayo banyak. Nah, bingung nih, camuk otak. Ayo, ayo dong, langsung. Ayo. Yuk, kam hantamnya yuk. Eh, di-stun, Ji. Ji. Oh, iya. Ada yang gendut itu. Makan bilang. Mana aku tahu. Press F. Maka. Dicoba. Udah, apa pulangnya, kam? Enggak boleh, Man. Fungsi ke mana? Berarti di sini tetap. Ya. Oh. Ini masih belum yang memusingkannya, ada karena aku aja ampih mainnya. Jadi setelah itu tidak tahu. Jadi setelah itu tidak tahu saya karena pusing sangat, sangat, Pak. Nah, itu ada kucing. Meow. Eh, kucing ini selalu membantu kita. Oh. Dan kucingnya adalah memberikan apa itu? Zanpakuto. Pedang. Pisau. Pisau. Tuh. Pedang. Kamu jadi buku tuh. Nah. Bang. Wah, ada. Kau kucing yang sangat baik. Bunuh kucingnya. Masih bisa nih. Masuk itu. Mapa? Oh, masih bisa. Ya, iya. Ya itu memang ability-nya dah. Hadang lagi, hadang lagi. Pengganti. Stop, stop. Anu lah, kamera. Nah, anu pisaunya berkali-kali terus, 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 ya OP. Tanda. Itu ya tanda editor. Bapak Ji, masuk dulu, masuk. Nah, ke pintu itu, kira ada yang keluar. Kenapa berdarah tangannya, Pak? Wih, wah. Pocong. Pocong apa? Kira pocong yang bawa arit semalam. Ada. Dulu, dulu, salah, salah. Pistol dulu. Nah. Tampar, tampar. Gelut, gelut. Iya, mantap jiwa. Wow. That's my wife. Udah kalau sambil berjalan? Coba. Kau, Bang. Langsung tampar, tampar. Just one. Eh. Dua kali. One stun for one step. Iya, iya. Dua kali aja kawannya. Only. Balik lima. No. It's two. Satu, dua. It's one. Mundur. Ah, it's one. I told you, it's one. Kayak. Oh, fuck. Oh shit. Doggy style. Jangan sakiti boy Fauzi. Kalau pasalnya lah. Udah cucuk kita terus. Oh, what? Stun pulang. Ada yang baru. Udah. Satu. Oh, anjay. Ah. Awas. Kurus, kurus. Stun. Oke. Apa di kepala lah? Ah, mana yang lamak? Kenapa aku semalam yang lamak lah? Random. Oh, ini yang botot. Pediam jadinya. Kalau bapak jar cucuk di karetku. Mungkin tiga kali anu lah. Animasi. Dan belum mati. Eh. Oh, jadi kita fokus satu musuhnya? Ih, fokus satu, Ji, nyaman. Kamu kira kamu AOE kah? Iya dong. Apa? AOE itu apa? Out area, era. Anu, out area. Oh, area attack kah? Eh. Eh, double. Fauji mati di sini. Sangat konyol. Ji, satu masuk. Biar aja nya. Mau udah aku. Biar terkikis yang lain daripada capek. Ikam baik lah di sini. Kalau fokus. Wah, mati sekali dua. Anjir. Wah. Nerf Fauji. Fauji memang beda. Fauji berbeda. Tolong dunia, nerf Fauji. Fauji terlalu OP. Udah. Anu, Ghostpedia sudah update, Ji. Apa sih namanya? Payan. Something. Fauji. Ghostpedia. Dreadling. Oh, dread. Dreadling are originate from jerangkong. Jerangkong tuh hantu tengkorak. Jelangkong. Tuh jelangkong, nih jerangkong. Lain. Lain. Nah, jadi Mirip-mirip. Nah, di sini Tainted Soul of Blorong Essence Unite. Blorong, berarti Nyi Blorong dong. Berarti pasukan Nyi Blorong lah. Nah, ini kan kita lagi berdarah-darah lo baju kita lo gara-gara pembunuhan. Bersih kan. What the? Astagfirullahaladzim. Deng. Aduh, kena fitnah lagi di sekolah. Ding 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 ding. Dan bagian di sana kada peduli. Ding ding ding. Ya kan sebagian aja yang canggung. Yang lain bodo amat, aku belajar, bodo amat, imbah ini ulangan. Bodo amat, imbah ini seminar. Kemana nasibnya? Anjay, habis baterai ya. Cas kada kawa. Ada. Sampai sini saja kah? Ding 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 ding. Deng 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 deng. Ya, mungkin segitu aja dulu, guys. Sampai Lindanya situ karena baterai bangset ini habis. Apa jarnya tuh? Ya, pokoknya di situlah.